Nu kes da alomutu nepetai esabit ediope bon, akaulo na da idwe aboŋor toma osomeroi, ido ejautene lo da abo lo ikamai ejaas ituŋa, kes da esubit bala ejopokinos nuke. Milton Job Osuret, lo da egwelanari ikorion, arai bo nat produce, ko Kumi Municipality, ŋes da ikeunit obala ebe, ejautene kopekwana lo agwelanar, ŋes da amam etenit. Mam business elos ejok, nu iboro lu epu, kenyak idwe osomero, auriak mam ete isirigit. Pole ipedori apak ijar, igwel jo di ibore ebei lo opetamit, igwelari jo ebei lo opetamit, mam bo jo di iketakit noika, sek apaarasia nu ajar na kuni isirigit. So kopana ne business bere kiana. Aro te do kape ko bi le mu ne jai. Ada ke ituŋa kere. Adaun ituŋa esto kuni iboro adaun kwana ŋude. Are jo karata akiro sabi kuni be ko ituŋa. Mohamed Ocheger, ŋes da ediope bobo lo da egwelanari ikorion, itatamit obala ebe, ejai kopekwana ainiŋosit na epolonoi, mam ejaas agwelanarak, naarai nu ŋes da elomuntos akaulo na auriak lu ipu adaun anyakar idwe toma osomero. Etubi iboro, enak idwe kona apak iboro na iboro. Kepole apak kopana ijaoni, mam business elos ejok. Ebei, mam esikosi. Mam elosi ituŋa ebei keuna, edoni agwelar etiono. Iyatakina keda akiro nu transport. Agwelak, kete bala etiono transport. Naarai keuna keda ebei, erai ebei da tu. Kepul be na kido agwelak da, atuni tamara omuni iboro keda ebei, mam ijamara keda agwela erono ne. Godfrey Ejoku, nepekeda alupo Susan Caroline, lu da egwelanarete kotoma osokoni lo apolon lo Kumi, kes da ikeunitos obala ebe, nepetai esabit ediope kau agwelanar, arai bo icurus, ŋes da ajai bere etamakinit, konye do ejautene lo kopekwana, iboro kes da iwosete, araun lu eridakina, itatamitos obalasi ebe, agwelak kes da awoliosi. Esabit ŋiar lo atubor so kau ajok eso. Konye kopana ageuni, kawa paraisia ari. Elosi iboro jujul no so mtaba aramos iboro lu osomero. Lo kwa ni adaun na unara idwe pa idwe. So de so ri ikapun na idwe. Mam isoma ejok. Arai eke elosi iboro ebei. Mam kites tu ni ikapun. Ara to kaka so. Mam ete ituŋa keda ikapun. Mohamed Abu, lo da egwelanari edia Okiriŋo town, ŋes da ikeunit obala ebe, ejautene lo anyamak lu da edia, ŋes da adauni cut, ido lu ipu, esubit bala ademar ikapun konye orai icanit, ŋes da etiŋit ituŋa. Kopana, ikapun kopana, tetes egol bere aswam, piana aswam kopana, kapa aboŋor idwe osomero, aswaman, mam ete auriak ikapun, lemu, ejitu, ralis, anyanyaki, kopana aboŋor idwe osomero. Keda bo di ikapun da mam enos, kacarit school fees no kopana, keda mo nyo school fees, kopana inyama da biashara inya. Aiboisio nu ipu kopekwana, ŋes da erai nu da ageut ikulepek agolonokin, ka aŋanarat cepa kotoma osaawa lo ejopokina, kotoma ejautene lo da ejaar agwelanar. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.